Fambul dɛn na os, una adu, una tɛnki. Wɛlkɔm to dis spɛshal ɛdishɔn, Sierra Leone Broadcasting Corporation, SLBC, we wi de kɔl 2024 Reflections. Mi na Josephine Kamara, na mi de ost tide yon program. Tide, wi ɔnɔ fɔ gɛt a truly, truly remarkable uman we in wok dɔn impakt so many layf dɛn of gyal, uman dɛn, and even young pipul dɛn. Nɔto jɔs na dis wi kɔntri Salon, bɔt ɔlso na the rest of the world. In na a tireless advocate for women's empowerment issues and girls' empowerment. SoYou no fuel am before in your own time. Now that make Fatima be your own time. You just say the girl pikin dem na we mama. So make we no abuse them, make we no seize them pen. Because if you do that, the law So tide wi gɛt di plɛzhɔ fɔ wɛlkɔm Her Excellency, the First Lady of Sierra Leone, Your Excellency, Madam Fatima Bio. Wɛlkɔm to dis program ɛn tɛnki fɔ we yu jɔyn wi tide. Thank you so much, Josephine, for having me. And I'm truly honoured fɔ de na dis program ya tide fɔ tɔk bɔt ishu dɛn we mata to not only me, but every Sierra Leonean. Ɛn wan ɔf di ishu dɛn de, a wan stat stret ɛn go insay di ishu dɛn de, wan ɔf dɛn na yu Hands Off Our Girls flagship program, da inishietiv we yu bin ped fɔ kɔntinyu fɔ ɛp yɔŋ uman dɛn na dis kɔntri, amongst all of di bad tin dɛn we de apin to wi gyal pikin dɛn. So dis kampen over the years bin dɔn gen momɛntɔm, bɔt dis ia i akchuali gen ɔda momɛntɔm. Tɛl wi bɔt wetin are the milestones dɛn we yu achiv? Nɔto wan, nɔto tu, wi kin kɔnt ɔmɔs yu achiv fɔ 2024. Wɛl, 2024 na a very good year fɔ wi bikɔs, fɔs wi ebul fɔ gɛt palimɛnt fɔ pas ɛn ban ali mared na dis kɔntri ya. Ɛn afta we palimɛnt dɔn akchuali pas am, wi bin nid di prɛsidɛnt ɔlso fɔ sayn am, bikɔs ivin we palimɛnt pas a bil, if di prɛsidɛnt nɔ sayn am, dɛn i stil nɔ bikɔm a lɔ yet. So wi gɛt di ɔnɔ fɔ His Excellency the President insɛf fɔ sayn am, insɛf sayn am in July 2nd. Bɔt i nɔ onli sayn am on in yon, se mi ɛn in, yu no, lɛ wi sayn am. Wi invayt ɔda African First Ladies dɛn we kam fɔ kam sɔpɔt ɛn fɔ stand wit wi na Sierra Leone, fɔ se yes indeed, dis na Afrikan prɔblɛm ɛn Afrika nid fɔ sɔlv dɛn prɔblɛm. So, dɛfinitli na a very, very good year fɔ wi, as campaigners and as advocates dɛn. But more importantly, na gud ia fɔ di pikin dɛn na dis kɔntri ya, bikɔs naw wi no se pikin fɔ bi pikin, uman go bi uman. Yu nɔ gɛt rayt fɔ mared pikin under the age of 18. Now it is law, i dɔn kam into ifɛkt. Ɛn wi de kɔntinyu fɔ mek wi pipul dɛn no di rizin way wi fil se dɛn nid fɔ stɔp da akt de, bikɔs i nɔ gud fɔ wi pikin dɛn. Yɛ. Dat na very remarkable progress. Wet, wi go tɔk bɔt da wan de. I de insay dis tɔk ya so, na wan pan di ingridiɛnt dɛn we wi de ad pan dis wan-pɔt ya we a de kuk tide. Bɔt a wan mek yu tɛl mi bak bɔt ɔda achivmɛnt fɔ dis ia. Rayt. Dis ia egen, a gɛt di ɔpɔtuniti fɔ go Utah, we wan ɔf di bigɛs chɔch dɛn na di wɔl, the Mormon Church, Latter-day Saint. The whole executive, from the president down to the prophet, invayt mi na Utah. So a go de ɛn a go ɔndastand aw famili, yu no, orientation de in the West. But more importantly, bikɔs dis ia, 2025, di Latter-day Saint de ost di famili kɔnfrɛns ya na Sierra Leone, ɛn na mi dɛn chuz fɔ bi dɛn ost. Ɛn bikɔs na mi dɛn chuz fɔ ost dɛn, we're looking at almost 4,000 pipul dɛn around the world go kam naya in da wan wik we dɛn gɛt fɔ de naya. Yu no, dat na very good opportunity fɔ di ɔtɛl dɛn, good opportunity for transportation, gud ɔpɔtuniti fɔ di wan dɛn we de sɛl fud, na opportunity for tourism sector. So dɛn invayt mi fɔ go, fɔ mek a go si wetin dɛn dɔn du na Utah ɛn si aw wi kin kɔntinyu fɔ kɔlabɔret ɛn wok fɔ di kayn ɔf tin dɛn we mi want fɔ du na Sierra Leone. So dat de na ɔlso wan huge achievement fɔ mi, bikɔs i opin mi yay to a different thinking and different way of looking at family orientation. A bin jɔs want se, Church of Latter-day Saints, wi First Lady na Muslim uman, bin mared to Katolik man. The religious tolerance aspect of this, aw dɛn chuz yu? A tink dɛn jɔs fala di wok we a dɔn de du globally, ɛn dɛn dɛn si di sincerity in di wok we a dɔn de du globally. Ɛn dɛn ɔlso no se, fɔ ɛvritin we a dɔn chanɛl mi ɛnaji pan, a dɔn mek shɔ se a fala am til di ɛnd. A nɔ jɔs bi sɔmbɔdi we de stat a projɛkt ɛn abandɔn along the way. If i wok, i nɔ wok, yu abandɔn. No, I don't do that. Ɛn dɛn dɔn fala mi track record. Na da track record de, na dat dɛn de yuz as di indicator fɔ disayd wich kɔntri dɛn fɔ go wɛn dɛn want fɔ du ɛnitin as big as wetin dɛn want fɔ du nɛks ia. Madam, yu dɔn rili du wɛl fɔ wi kɔntri. Smɔl smɔl Salon. Te dɛn de luk ɛvri ɔda kɔntri. Dis wi really, really almost island, what I call the peninsula part of the country. Na wi dɛn chuz. Yeah. That's very, truly remarkable. Tɛl wi bak if there's any other achievement we yu go want fɔ lɛ pipul dɛn na Salon no abawt. Wɛl, we yu dɔn du fɔ dis 2024. Di ɔda wan we a nɔ lɛk fɔ tɔk abawt rili. Yu want mi fɔ tɔk bɔt ɔltin? Naw wɛn... Tide na reflection, o. Wɛn i involv mi personally, a nɔ lɛk show off biznɛs. A nɔ lɛk fɔ de show off, rili. A jɔs want fɔ tɔk abawt mi wok. Bɔt I mean, a ɔlso gɛt di ɔnɔ dis ia we dɛn invayt mi na di British Parliament ɛn nem mi as the best First Lady of 2024. You're First Lady of Sierra Leone, so this is not personal. This is about Sierra Leone. You should understand that. So we appreciate that. Talk about that. I know. So, yɛs, so a go England ɛn adrɛs di House of Commons ɛn dɛn prizɛnt mi with this award as the best First Lady of the Year. It is an honour, bɔt ɔlso i jɔs gi yu mɔ prɛshɔ fɔ du mɔ, fɔ ebul fɔ fokɔs pan di tin dɛn we yu de du ɛn akɔmplish ɛvritin we yu dɔn put yu nem pan. So da wan de ɔlso na bin a very big achievement fɔ mi, bikɔs a no se there is a whole lot of other African first ladies dɛn we de kam du remarkably well around the world. Naw, fɔ lɛ di British Parliament luk mi ɛn se, among ɔl di uman dɛn de we de du ɔl dɛn fantastik jɔb dɛn globally, na mi dɛn biliv se na di bɛst, ɔ na mi wok dɛn fil se de tɔch mɔ layf ɛn chenj mɔ layf. That is an honour. But I mean, I say thanks to Allah and at the same time to the people of Sierra Leone, bikɔs if dɛn nɔ bin risiv wetin a kam wit, dɛn unfortunately natin nɔ bin fɔ apin fɔ mi. Oke. Ɛni ɔda tin de, wi achievements de? I want to touch on all. Wɛl, di Hands Off Our Girls, wi dɔn naw lɔnch am. His Excellency dɔn actually naw lɔnch am as a fawndeshɔn, bikɔs for the last 6 years, it's a slogan under the Maada and Fatima Bio Foundation, and then the Office of the First Lady, na wi de champiɔn am. Bɔt bikɔs di Hands Off Our Girls slogan, i dɔn bikɔm so big ɛn dɔn go globally, wi si am se it is best fɔ lɛ wi put am as a fawndeshɔn ɛn lɛ wi bigin fɔ rɔn am as a fawndeshɔn we nɔ gɛt no political connection, we, yu no, ivin wɛn wi nɔ de na dɛn pozishɔn dɛn ya, wi kin stil ebul fɔ yuz da platfɔm fɔ ɛp as many people as possible. So mi ɛn HE disayd se, let us launch this as a foundation. Lɛ i bigin fɔ ɔpret as a foundation from the beginning of 2025. So tɛl wi abawt wetin dis fawndeshɔn go de du, ivin afta una lɛf ɔfis. It's the same thing. Wi basically, bifo a bi First Lady, I've always been an advocate. Ɛnibɔdi we sabi mi no se this is what I have lived for. So nɔto bikɔs a kam bi First Lady na Sierra Leone, na in a disayd overnight nɔmɔ se a want fɔ bi an advocate and campaign for women and children. That's not the case. Even when I was an actress, this is my focus. Even when I was just a business person, this is my focus. I've always, always, I mean, tɔk fɔ uman ɛn pikin dɛm. Wetin mek yu bin choose that as a pet peeve fɔ se, mi yon layf, yu yon layf, na fɔ jɔs tɔk bɔt uman? Yu gɛt a personal experience we yu bin gɛt? I mean, me myself, I mean, I've been a victim to most of dɛn circumstances dɛn ya. You know, at a very early age, a dɔn se dis over and over, at a very early age, mi parents dɛm willingly gi mi ɔp fɔ marriage, you know, just, I mean, I was like 11, 12. A dɔn ɔlrɛdi sabi udat na bin husband. Nɔbɔdi nɔ de pre fɔ mek wa kam na yu kɔntri. Bɔt fɔ mi, na di wa na im sev mi, bikɔs na onli we di wa kam, na im a ebul fɔ yuz dat as my own amazing grace and run away. If a nɔ bin rɔnawe, a nɔ go fɔ sidɔm na ya tide ɛn kɔl misɛf First Lady of Sierra Leone. I nɔ pɔsibul. Bɔt Gɔd bin gɛt a plan fɔ mi. So Gɔd disayd se during the war, i go protɛkt mi, i go sev mi, ɛn mek shɔ se I will not continue to be a victim. So fɔ dat, da ɛkspiriɛns de, a no, so a nɔ de tɔk fɔ ɔda pɔsin in pen. A de tɔk frɔm mi yon pen bikɔs a no i tek mi a very long time fɔ lɛ a tɔk bɔt am. Bikɔs, yu no, yu nɔ want pipul fɔ no yu personal business. Yu nɔ want pipul fɔ bigin fɔ jɔj yu, yu no. Bɔt dɛn i gɛt to a point we a fil se, if mi nɔ kam and be that voice, then who? So sins we a de 19, 20 years, a dɔn bigin fɔ advocate fɔ dis. A dɔn de tɔk bɔt am. Ɛnibɔdi we sabi mi frɔm di UK, ɛvribɔdi we sabi mi within the filming industry no se ivin di movies dɛm we mi dɔn act in, they are all things to do with domestic violence. So, yu no, wi in di media, wi kin tɔk se we ɔda pipul dɛn yɛri ɔda pipul dɛn personal experience, dɛn de lan frɔm am. So wetin yu de du so ɛn tɔk bɔt yu yon personal experience, a tink na a service yu de du gi to ɔda pipul dɛm we go gɛt fɔ gɛt dɛn kayn experience dɛm. Tɛl mi, dis ia, pan, ɛn wi go tɔk bɔt ɔda issues, bɔt pan di Hands Off Our Girls experience and the initiative we work on, yu kin share a particular example of wetin tɔch yu rili, we yu se this particular incident na im muv mi dis ia, pan ɔl di wok dɛm we yu de du fɔ Hands Off Our Girls. Nɔto ɔda wan dɛm o, di Hands Off Our Girls kam. I mean, to be honest with you, like I say, the passing, ɔl di kampen we a dɔn du on Hands Off Our Girls, the banning of early marriage na personal wan to mi, bikɔs da wan de na im afɛkt mi directly, yu no. So dat na di rizin why a dɔn ɔlwez put misɛf forward ɛn se, I'm going to campaign and save as many girls as possible. So fɔ lɛ a de ɛn ebul fɔ gɛt da wan de ban na di kɔntri which I was a victim. I think a nɔ fil se anything will be bigger than that when it come to the Hands Off Our Girls campaign, because that is my personal story, that is my personal journey. Naw, fɔ gɛt an answer to mi yon personal story ɛn mi yon journey, you know, an answer that will change as many lives and protect as many girls as possible. Nothing will be bigger than that. So, in everything we do, wi gɛt collaboration, wi gɛt partnerships. Aw collaboration ɔ partnership dɔn ɛp fɔ mek yu succeed in this Hands Off Our Girls initiative? I mean, I'm blessed because most of the other African First Ladies dɛm we de, I work with them. A ɔndastand dɛn program dɛm. Dɛn ɔndastand mi program. Most of them, wetin dɛn de du tide gɛt something to do with the Hands Off Our Girls campaign. Most of them, I mean, when we talk about We Are Equal, We Are Equal is just like you changing Hands Off Our Girls and call it We Are Equal, because the Hands Off Our Girls is about equality, you know. So wi dɔn gɛt almost about 20 African First Ladies we dɔn launch We Are Equal na dɛn kɔntri. And the focus is promoting girls' safety, the focus is promoting girls' education, promoting girls' empowerment. Ɛn a biliv se, yu no, yu de lan frɔm yu colleagues dɛm ɛvride. Yu de si wetin dɛn de du, dɛnsɛf de si wetin yu de du, and then you help and promote one another. Ɛnitin we a de du na dis kɔntri ya, mi colleagues dɛn kin kam from all over Africa fɔ kam sɔpɔt mi. Yu no, mi nɔto di luckiest one, bɔt a go se a tɛl Gɔd tɛnki, bikɔs again, if yu colleagues dɛn nɔ biliv in wetin yu de du, they will never come and support you. Bɔt a dɔn gɛt di opportunity fɔ gɛt mi colleagues dɛm fɔ kam sɔpɔt mi ɔl di tɛm. Ɛnitɛm we a kɔl dɛm, dɛn de kam. A tink da wan na indication se I'm on the right track. So that collaboration between me and them is a wonderful one. But the biggest collaboration we mek di Hands Off Our Girls this success for me is the collaboration between me and His Excellency the President. Because the President is so passionate about women empowerment. The President is so passionate about the protection of our girls in this country. And because a gɛt that absolute support from him, and that he is willing, anytime, a nɔ nid fɔ fos am fɔ du ɛnitin we kam pan uman dɛn issues, we kam pan girl dɛn issues. Dat mek am mɔ izi fɔ mi fɔ ebul fɔ du as mɔch as a ebul fɔ du rayt naw. Ɛn i gi mi di spes ɛn di ɔpɔtyuniti, yu no, bikɔs egen, as a wife, yu ɔlwez want yu patna fɔ sɔpɔt wetin yu de du. Ɛn mi, a go se I'm blessed that mi ɔzban, 100%, a tink na mi greatest cheerleader na di wɔl, insay ɛvritin we a du. Ɛnitin a prizɛnt to am, he only can make it better. He will never criticize it. He can only make it better for me. So da kɔlaboreshɔn wit mi ɔzban rili gi mi di trɛnk ɛn di fokɔs fɔ kɔntinyu fɔ du, bikɔs a no se he always have my back. He's always there. He will support me, you know. So that collaboration for me is the most important thing. Bɔt in-house in Sierra Leone, egen, yu gɛt fɔ gɛt a kɔlaboreshɔn wit yu pipul. Di pipul dɛn gɛt fɔ risiv wetin yu de se. Di pipul dɛn gɛt fɔ biliv in wetin yu de se. So a kɔnt misɛf vɛri lɔki bikɔs di pipul dɛn na Sierra Leone, dɛn no se a nɔ ɛva briŋ to dɛn ɛnitin we fulish, ɛn dɛn dɔn ɔlwez, ɔlwez stand wit mi. And that is a collaboration a nɔ de tek fɔ granted at ɔl. Frɔm di yɔŋ pikin dɛn na skul, to di rilijɔs lida dɛn na di kɔntri, to di paramawnt chif dɛn we na wi kɔstodian dɛn na di kɔntri, to di mami kwin dɛn we na dɛn de tɔk to ɔl di uman dɛn na dɛn sosayti bush dɛn, to ɛvri ɔda pɔsin, da makit uman, da uman we di po ɛn di rich, every one of them, wɛn dɛn yɛri di wɔd Hands Off Our Girls, dɛn no se dɛn ɔl pikin involv in am. Ɛn di kɔlaboreshɔn we a gɛt wit di skul dɛn, ɔl di skul pikin dɛn no se yɛs, this fight is their fight. Ɛn na dɛn jɔyn mi na di fayt. So na da kayn tɔk de a want mek yu tɛl mi, wich skul yu bin dɔn go, ɔ wich Bondo bush yu dɔn go, ɔ wich kɔmyuniti yu dɔn go, we gyal pikin rili kam mit yu. Ɛksplen to wi da tɔchin momɛnt, aw yu fil we da gyal pikin kam mit yu, se, "Mama, thank you," ɔ "Mama, yu du bad," ɔ for giving this. You know, I mean, a want mek yu ɛksprɛs dat fɔ mi. Joseph, it's so amazing. It's so amazing, the number of women ɛn di nɔmba ɔf pikin dɛn we a nɔ nid fɔ go on to fɔnkshɔn fɔ lɛk gɛt di ɛkspiriɛns dɛn. A jɔs nid fɔ waka na di strit. Ɛn yu go si smɔl pikin we yu no se you are appreciated by your people. Naw, pikin dɛn de fek. Pikin dɛn, they are genuine, they are honest, and they are sincere in everything they do. Dɛn nɔ sabi du ɛnitin, manipyuleshɔn. Pikin nɔ de du dat. So wɛn a go to satin kɔmyuniti, a go gi wan ɛgzampul. A bin go na di Catholic Women Association dɛn program na Bo. Halfway along the road fɔ go towards the church, a mit skul pikin dɛn. A se, lɛk, mek a kam dɔŋ bikɔs, yu no, dɛn pikin dɛn de, yu no, dis na sɔntin we afɛkt mi we a bin smɔl. We a de gro ɔp na ya. Yu no, wɛn prɛsidɛnt de kam, mi na Kono uman, na Kono mi kɔmɔt. So, of course, you don't compare Kono to Freetown. So wɛnɛva dɛn se di prɛsidɛnt de kam na yu distrikt, everybody will dress up your best ɛn dɛn wi go kam na strit, wi go ol flag, wi go siŋ, wi de mach fɔ da prɛsidɛnt. I remember those days. You know, bɔt mi, unfortunately, a nɔ ɛva gɛt fɔ si ɛni prɛsidɛnt wit mi yay. Bikɔs wɛn dɛn kam, they are in their cars, dɛn nɔ go opin, dɛn nɔ go put di winda dɔŋ, they will not wave to me, dɛn nɔ go wetin se. So yu go si se yu spɛn di wol de ɛn yu go om vɛri frɔstreted. And hungry. Ɛn angri. Nɔbɔdi nɔ gɛt fɔ aks yu if yu it, nɔbɔdi nɔ gɛt fɔ gi yu wata fɔ drink. So da ɛkspiriɛns de, i ste wit mi. Na in mek ɛnisay we a de go na dis kɔntri, if a si skul pikin dɛn, a de stɔp. Bikɔs a nɔ want lɛ dɛn ɔlso rimɛmba mi da we de. A de stɔp ɛn kam dɔŋ. So wɛn a stɔp ɛn kam dɔŋ, a kin si di kayn we we dɛn de api, because they want to see you, they want to feel you, they want to touch you. So dis de a go na Bo, a mit smɔl smɔl pikin dɛn. You know, we're talking about 2, 3, 4 year old pikin dɛn. And they know me by my name. Dɛn go kɔl yu nem, dɛn de kɔl yu lɛk se na dɛn bɔn yu sɛf. Fatima Bio, Fatima Bio. And there is no finesse, no protocol, nothing. Filters. They just say it, you know. Fatima, Fatima, Fatima. That is something that always, everywhere I go, I feel so, so, so touched by dɛn smɔl pikin dɛn we yu no se these are angels and they are honest people. Not like when yu de go to adults dɛm, you know, they will smile this way, they have a knife on this other side waiting to kill you. Pikin nɔ de du dat. And I'm going to talk about that. You know? In all of these Hands Off, ɛn a wan muv to di nɛks akt, we na di chat, bɔt di Hands Off Our Girls tin, yu generate, initially when you start this program, there was a lot of negative press. Dis ia, wi nɔ yɛri tumɔch negative press. The sanitary pad things, you got a lot of negative press. At the beginning. Yes, at the beginning. Aw yu bin ebul to handle that to the point that dis ia, wi nɔ yɛri ɛnitin? Yu gɛt fɔ fokɔs pan wetin yu de du. The thing is, this country, we are so into politics. Ivin we yu de du gud, if you are not part of that system, yu si am bad. If APC pɔsin de du sɔmtin tide we na gud tin, SLPP de kam ɛn se, "No, this is bad." So it's the same. If SLPP pɔsin de du sɔmtin, of course yu ɛkspɛkt APC fɔ kam ɛn se this is bad. Bɔt a biliv se deep down in them, dɛn no se wetin dɛn bin de se na di rɔng tin. Ɛn a nɔ bin nid fɔ ɛksplen misɛf at that point bikɔs a bin want di pikin dɛn we de yuz di pad, lɛ dɛn bi di wan fɔ tɔk. Bikɔs ɔl di tin dɛn we dɛn akyuz dɛn pad dɛn de se go apin to di pikin dɛn, di pikin dɛn dɔn kam, dɛn dɔn validate ɛvritin ɛn se, "Hell no. Wetin una dɔn se abawt wi, wetin una se, it's a lie." So if di pikin dɛn dɔn already ansa fɔ mi, a nɔ nid fɔ go ɛn se ɛnitin. Okay. You know, so naw, a biliv se we are moving on now bikɔs dɛn nɔ ebul convince anybody about pad dis. Dɛn nɔ ebul convince anybody about why we need to stop rape. Bikɔs if yu se wi fɔ alaw rep, dat min se you are also one of the rapists. If yu se wi pikin dɛn nɔ fɔ gɛt sanitary pad fɔ go na skul, dat min se you do not like progress. If yu se wi nɔ fɔ tɔk abawt wi pikin dɛn sefti na dis kɔntri, dat min se na una na di wich we kin flay na nɛt. So, you know, if wetin mi de se, I'm saying wetin wi nid fɔ du fɔ lɛ wi pikin dɛn bi a successful pikin dɛn na sosayti, ɛn yu de agens dat, it's either you are just a enemy of progress, or you really are very heartless and not understand the meaning of being a mother or a father. Fambul dɛn we de na os we de lisin, wi de tɔk to wi First Lady, Her Excellency Dr. Fatima Maada Bio. I bin dɔn mɛnshɔn sɔmtin abawt sɔm ɔf in achievements dɛn we i de reflect on fɔ 2024. Ɛn wan pan dɛn na bin the passage of the Child Marriage Act. A wan kam naw to di passage. Wi bin dɔn de tɔk abawt in Hands Off Our Girls initiative, we na bin first flagship program na dis kɔntri, we bring all about all of these ɔda ya we i dɔn achiv. So, Madam First Lady, yu kin tɛl wi about the significance of the passage of this new law, the Child Marriage Act? First of all, wetin dis wan go du, i de gi wi pikin dɛn kɔnfidɛns fɔ no se yɛs, naw dɛn kin ebul finish dɛn ɛdyukeshɔn. Bikɔs if pikin de go skul, i is fearful se mi parents dɛn tumara dɛn go jɔs grap nɔmɔ, unilaterally just make a decision ɛn gi mi to man, ɛn a nɔ go ebul du natin abawt am. Jɔs lɛk wetin apin to someone like me. You know, naw dɛn no se that's not possible anymore, because there is a law we de se you can't do that. Mi nɔ bin gɛt da protɛkshɔn de, but they have that protection now. And because of the success story of the Hands Off Our Girls, wi pikin dɛn naw dɔn bikɔm bolder. Yu nɔ go jɔs go tɛl ɛni gyal pikin na dis kɔntri naw se, go du dis, dɛn nɔ chɛk ɛn no wɛda da tin we yu de fos dɛn fɔ go du, wɛda i gud fɔ dɛn ɔ nɔt. You know? So, dis marriage bill, dat na wan tin. Tu, a want lɛ di parents dɛn see this as protection for their children. A dɔn de rimaynd pipul dɛn, most of the pipul dɛn we de na wi mortuary dɛn tide we day, na dɛn smɔl smɔl pikin dɛn we de go na ɔspitul fɔ go bɔn, dɛn nɔ ebul fɔ bɔn dɛn pikin dɛn bikɔs dɛn bɔdi nɔ bin rɛdi fɔ bɔn pikin. No kɔmbra nɔ de we yu wan fɔ bɔn yu pikin bikɔs ɔf wan smɔl dowry we dɛn de gi yu, yu go gi yu pikin fɔ lɛ dɛn go kil am fɔ yu. So dis na ɔda tin we a want lɛ di mami dɛn ɛn dɛn pa dɛn no. So da kayn kɔlchɔ dɔn ɛgzist na wi kɔntri, ɛn yu bin de tray fɔ push fɔ at least mellow the cultural barriers dɛn ɛn di we we parents dɛn de push di yɔŋ pikin dɛn, bikɔs lɛk we yu se, smɔl dowry. Wetin are some of the challenges dɛn we yu de fes? Pipul dɛn bin rijɛkt dis bil, yeah, Initially? O no, o, di bil, to be honest with you, na wan ɔf di fastest bil dɛm we dɛn dɔn pas na palamɛnt. Ɛn a gɛt di sɔpɔt we a gɛt frɔm di APC. Ivin pan di de we wi go na palamɛnt, we wi de na da wɛl, di APC dɛm, di we we dɛn fɛt fɔ da bil, it's unbelievable. Dɛn yu de no se we have good people na dis kɔntri. Na pɔlitiks na in jɔs dɔn mek wi dɔn gɛt ɔl ɔf dɛn prɔblɛm ya we de. Bɔt wɛn i kam to di reality ɔf aw wi want wi pikin dɛm, aw wi want fɔ lɛ dɛn trit wi pikin dɛm, yu nid fɔ de na palamɛnt mek yu si wɛn APC ɛn SLPP de agri pan tins. Ɛn dat is wetin wi kɔl cohesion. Dat is wetin wi kɔl pis. Ɛn dat is wetin wi nid na dis kɔntri tide. Da bil na wan ɔf di bil, a nɔ no if ɔda bil go kam we go gɛt da kayn sentiment. Bɔt dat is a bil we ɛvribɔdi bin de in line wit am. Bikɔs ɛvribɔdi no se it's na fɔ dɛn pikin dɛm. Dis na fɔ di pikin dɛm na dis kɔntri. Naw, which parliamentarian go se, "Wɛl, mi, bikɔs a de na dis pati, ɛn a nɔ lɛk dis uman, ɛn a nɔ lɛk, bikɔs a nɔ lɛk am, ɔ bikɔs wi tu nɔ de na di sem pati, lɛ a nɔ sɔpɔt fɔ protɛkt di pikin dɛm na dis kɔntri"? No parliamentarian nɔ go du dat wan de. So fɔ mi, di togetherness we dis bil ya bring, di wan wɔd we di bil bring within di MP dɛm na palamɛnt, i sho se yɛs, when we are united, we are a powerful, great nation. Yu no, dis kɔntri, wi gud, ɛn nɔto ya nɔmɔ. A dɔn travul na ɔda Afrikan kɔntri dɛm kin se, dis, dɛn wi kɔntri dɛn ya, wi gud fɔ mek bills and turn them into act or policies, put dɛm na shɛlf, bɔt dɛn nɔ de implement am. Aw wi de ensure se di effective implementation tek ples? Frɔm wɛn wi dɔn pas dis bil into lɔ, wi dɔn kech ɛnibɔdi? Palamɛnt pas am June 20, dɛn di prɛsidɛnt sayn pan am July 2nd. But there was a date on the bill. I kam into effect December 14. Ɛn di rizin way wi put am fɔ kam into effect December 14, so i actually align wit di Hands Off Our Girls anniversary. So i dɔn kam into effect naw, December 14. Now, my job is to go round the country jɔs lɛk aw a du fɔ di Hands Off Our Girls kampen ɛn mek shɔ se ɛvribɔdi no dis tin. Bɔt di tin, to be honest with you, bikɔs di Hands Off Our Girls kampen, wi dɔn kampen fɔ di las 6 years all over this country, the banning of early marriage, it was part of that campaign. So na jɔs nɔmal naw yu de go refresh people's memory. Na dat de wi de go du. Fɔ naw, a nɔ fil se ɛni pikin dɔn kam fɔwɔd yet we dɔn kam kɔmplen se dɛn dɔn tray fɔ fos am fɔ mared. Nɔbɔdi nɔ kam fɔwɔd yet. Bɔt if ɛni pikin kam fɔwɔd, wi nɔ go tek am lightly. Bikɔs wi de put premium on early marriage. Because early marriage is just a cunning way fɔ pedophile dɛm fɔ legalize rape. That is what mi biliv anyway. Right. So yu de go du grassroots campaign, sensitization to the public. Yu de go out into the... People are doing it already, you know. People are doing it. Ɔganayzeshɔn dɛn de tɔk bɔt am. I de na redio steshɔn dɛm. People are already... Exactly. And sensitizing pipul dɛm all over the country. So, anyway. Side with justice system, wit polis, di local authorities dɛm, aw wi go partner wit dɛm fɔ ensure accountability? Ɛvritin we a dɔn du, a dɔn du am wit ɔl di institution dɛn de we yu dɔn kɔl. I mean, di bil, na lɔya dɛn draft am, ɛn di kɔt no bɔt am. Di polis, dɛn dɔn stand wit di Hands Off Our Girls kampen, we di prohibition law bin dɔn de pat ɔf di kampen we wi dɔn du fɔ di las 6 years. Family Support Unit de wok wit wi ɔfis, wi de wok wit lawyers, wi de wok wit so many other organizations. We have a task force we de in charge of all of these things dɛm. So wi de wok wit so many other organizations dɛm, we dɛnsɛf dɛn yon mandate na fɔ mek shɔ se dɛn rich to as many people as possible. Oke, one of your criticisms ɛn HE President Maada Bio in criticism is that una de travul bɔku all over the world. Bɔt ɔda pipul dɛn kin se, di wan dɛm we nɔto una critics dɛm, dat una de go fɔ go sɛl Salone. Dis ia yu receive a lot of accolades na di international scene, awards, speeches, global conferences. Tɛl wi bɔt sɔm ɔf dɛn accolades ya ɛn wetin dat min fɔ yu ɛn wi yon kɔntri Salone. Bikɔs ɛnitin we yu de du, yu de go riprizent wi kɔntri. You may get it personal, bɔt wetin dat min fɔ yu personally, all the accolades and recognitions we yu gɛt? Naw, wan tin de we pipul nɔ no bɔt mi, a nɔ lɛk fɔ flay. I'm a big coward wɛn i kam to plen. Ɛnitin we de tek mi fut away frɔm di grɔn, a nɔ lɛk am. So fɔ mek a de go insay plen, fɔ go na ɔda pɔsin in kɔntri, believe you me, a de only du am because of the love of country. If i nɔto dan de, a nɔ de go no say, yu no. Bɔt pipul we de kɔmplen se wi de travul, na usay wi dɔn go we na wi nɔmɔ de de? Ɔda pipul dɛn, di sem prɛsidɛnt dɛn de kam de, first ladies dɛn de kam de, kings dɛn de kam de, queens dɛn de kam de. Because we live in a global society. This is a global village. If yu disayd fɔ se, oke, lɛ a sidɔm na mi os, nɔ muv, na udat gɛt fɔ mɛmba yu we dɛn de sheb? Yu de go de ɛn yu put yu kes across. Na yu kes yu de put across. Na da kes de we yu put across, wetin yu se, na in pipul dɛn go lisin ɛn no if na yu na di kayn pɔsin we dɛn want fɔ wok wit. A go gi yu simpul ɛgzampul. Usay pipul dɛn fil se a pul mɔni fɔ ebul fɔ bil 34, fɔ gɛt am to wetin wi de pan so tide? If a bin ledɔm na mi rum, a de ebul fɔ bil 34? I nɔ pɔsibul. But you go and reach out to people and let them see di kayn wok we yu de du ɛn biliv in wetin yu de du, dɛn dɛn sɔpɔt wetin yu want fɔ du na yu kɔntri. Mi as a first lady, in the first place, a nɔ de ɔnda di gɔvmɛnt. I have the title, bɔt a nɔ de ɔnda di gɔvmɛnt per se. A nɔ de go palimɛnt fɔ go approval. A nɔ de go to di prɛsidɛnt fɔ go du approval. Do you know what I mean? So wɛda gɔvmɛnt sɛn mi ɔ nɔt, if a want fɔ go, a de go. Ɛn a ebul afɔd fɔ bay mi yon tikɛt fɔ go de. Wɛl, na dis Salon pipul dɛn nid fɔ ɔndastand. Udat de bay yu tikɛt, yu no, wɛn yu de travul? If a de go fɔ go riprizɛnt Sierra Leone, Sierra Leone will have to buy mi tikɛt bikɔs na Sierra Leone a de go riprizɛnt. Ɛn na di only tin dan de we di kɔntri de du fɔ mi. As a matter of fact, dɛn nɔ de pe mi salari. Dɛn nɔ de bay fɔ mi klos. Dɛn nɔ de bay fɔ mi sus. Dɛn nɔ de pe mi pikin dɛn skul fi. Dɛn nɔ de pe mi pikin dɛn ɔspitul bil. Dɛn nɔ de gi mi mɔni fɔ go du mɛdikal chɛkɔp. Dɛn nɔ de du nɔn ɔf dɛn tin dɛn de fɔ mi as a country. And at mi ej, dɛn dɔn already mek mi a pensioner at mi ej, we a nɔ rich a pension age. But because I'm serving this country, a nɔ de mek am as a big deal. So if I have to go riprizɛnt di kɔntri, usay every other first lady de go. Nɔto mi wan de go, na wi ɔl de go de. Ɛn ɛvri pikchɔ we Sierra Leonean dɛn de si, dɛn de si mi ɛn ɔda pipul. Dɛn nɔ de si mi na dɛn bich dɛn, a go sidɔm na bich, a de gɛt ɔlide. De wet sɛf. In fact, frɔm we a bi first lady, dɛn nɔ wan de gi mi ɔlide. So impɔtant fɔ lɛ fambul dɛn na os de yɛri dɛn kayn tɔk ya we wi de tɔk, bikɔs sɔntɛm kin de una nɔ gɛt opportunity fɔ aks di mami ɛn di pa bɔt dɛn kwɛstyɔn dɛn de. Wi na SLBC, wi tek prayd tide fɔ kam tɔk to di mami, fɔ lɛ i ɛksplen to wi usay i de pul ɔl da mɔni, aw i de travul, we pipul dɛn kin sidɔm de tɔk se na di gɔvmɛnt mɔni dɛn de tek. If I have to, ɛni say we a de go, we i kɔnsan Sierra Leone, if na Sierra Leone a de go riprizɛnt, that's the least Sierra Leone go du fɔ mi. Buy me a ticket ɛn mek a go de, a go riprizɛnt Sierra Leone ɛn pe mi otɛl bil, te a kɔmɔt de. That is the least Sierra Leone kin du fɔ mi. Bikɔs fɔ ɛvritin, mi pikin dɛn, di tɛm we a fɔ spɛn wit mi pikin dɛn, a de yuz da tɛm fɔ sav di kɔntri. Mi pikin dɛn de lose out of that relationship we dɛn fɔ gɛt wit mi as a mother. Di tɛm we a fɔ de fɔ go na mi pikin dɛn skul, mi pikin dɛn spɔt, mi pikin dɛn wɛn dɛn sik, a fɔ de na ɔspitul wit dɛn. All of that, a de put dɛn asay ɛn go sav di kɔntri. A nɔ fil se dɛn fɔ bigin de aks mi bɔt tikɛt fɔ travul. Ɔmɔs na tikɛt fɔ travul? Ɛn bifo a bi first lady, I have traveled this world. So, nɔto lɛkɛ se na we a bi first lady a ɛnta insay plen. A dɔn de travul. And when I say travel, I have traveled extensively. It just happened to say di job we a kam pan bak, i involve more traveling. Bɔt a nɔ de ɛnjɔy fɔ travul naw. At mi, wɛn yu yɔŋ, wɛn yu nɔ gɛt pikin dɛn, wɛn yu nɔ gɛt natin, yu nɔ de fred sɛf. Wɛn a go insay plen, bifo di plen de taxi, a dɔn slip. Naw, a nɔ de ebul slip insay plen bikɔs di moment di plen de grap, a dɔn bigin wɔri bɔt mi pikin dɛn, a dɔn bigin wɔri bɔt ɛvritin we a dɔn lɛf biɛn mi, yu no. Bifo, a nɔ bin gɛt ɛni responsibility. So lɛ pipul dɛn nɔ fil se, yu no, this is like a joy, joy, joy. Ɛvri travul we yu travul, I mean, you know, we yu travul, yu nid 4 dez fɔ rikɔva. Especially we yu de go dɔŋ a kɔntri we dɛn de 10 hours different frɔm yu yon kɔntri. Yu basically, yu de na pipul kɔntri, yu fil lɛk a kres pɔsin bikɔs di tɛm we dɛn de slip, na da tɛm de yu wek. African countries, a go Botswana recently. Fɔ kɔmɔt Salon go rich Botswana, it took me 3 days fɔ rich de. You know? Dɛn another 3 days fɔ kam bak. Ɛn we a kin go riprizɛnt Sierra Leone, if a nɔ travul wit di prɛsidɛnt, na so a de travul lɛk ɛni ɔdinari pɔsin. Commercial. Commercial plane. A de muv frɔm wan airport to di ɔda. We're running after planes like any ordinary person. So i nɔ bi se, nɔto lɛk fɔ se, o, na glori, glori o. In fact, di onli tɛm we a go se, waw, you know, if di prɛsidɛnt de muv ɛn a de go wit am, dɛn a go go wit am insay di plen we i de, we i go tek yu dayrɛkt usay yu de go. But other than that, yu gɛt fɔ crisscross di wɔl fɔ kɔmɔt na wan pɔynt fɔ rich na anɔda, tek yu 2-3 dez fɔ de na rod nɔmɔ, frɔm wan, na airport dɛn yu de slip fɔ rich na di ɔda ples, jɔs so dat yu go ebul go sav yu kɔntri ɛn ebul fɔ gɛt sɔntin fɔ briŋ kam na yu kɔntri. Oke, Madam First Lady, in less than a minute, tɛl wi, as wi de wrap dis intavyu, wetin na yu biggest takeaway frɔm 2024? Well, you know, everything 2024, fantastic. It's been a good year. I mean, of course, at the beginning, it was a challenging year for me. You know, the beginning of 2024 was a very, very challenging year for me. A bin nid fɔ mek certain decisions dɛn we some are personal decisions, some are private tin dɛn we a nɔ ebul fɔ diskɔs wit ɛnibɔdi, ɛn dɛn a bin gɛt fɔ mek decisions on my public life also, wetin a want fɔ du, aw a want fɔ du am, wetin a fɔ mek priority, ɛn, you know, so most ɔf dɛn decisions dɛn de, they are very, very, yu nid tɛm fɔ sidɔm ɛn disayd on dɛm, you know. So, a go jɔs se the beginning was rough, and then coming into the middle to where we are now, we a ebul fɔ handle ɛvritin ɛn a ebul fɔ gɛt kɔntrol ɔf what is it a want fɔ du ɛn aw a want fɔ du am. You know, let me say actually from April, we a no se I need to focus on the prohibition bill and get that out of the way and continue my promotion on all the other kampen dɛn we a de du ɛn mek shɔ dat di sanitary pad de available, so wi go stat. But my own personal life, mi yon personal life, we dis 2024 du fɔ mi was the fact that i gi mi kɔrej fɔ go bak skul. Yu go bak skul? Yep. Yu si? Wetin yu stɔdi? A de yunivasiti as a de spik. Yɛs, a de yunivasiti wit UCLA. Yɛs, so. So, fambul dɛn, una yɛri am, UCLA na Los Angeles, University of Los Angeles, America. California, yes. Los Angeles, California. Yɛs. So, we yu si wi mama sɛf tek go, insɛf de go bak skul. Skul vɛri, vɛri impɔtant. Absolutely. So fɔ una di yɔŋ wan dɛn, una tek buk lanin, mek sɔntin vɛri impɔtant, ɛn pɔsin nɔ de ol fɔ lan buk. No, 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 no. Ɛn di rizin way a go bak yunivasiti, bikɔs a gɛt digri, di digri dɛn we a gɛt, di wan, of course, na on performing art, and the other one is on journalism. Bɔt di rol we a dɔn tek naw as an advocate, it's more on women's health and children's health. And I'm not a medical person. Ɛn a want fɔ ɔndastand how do you navigate within the medical system. Ɛn a nɔ want fɔ jɔs du da wan de just as an advocate. A want fɔ ebul fɔ du am, knowing se, yes, I have the academic theory that backs my argument, you know. So I thought, you know what? I'm going back to school. And the best thing for me, when I applied fɔ go skul, Harvard offered me a place, but I need to be in campus. But as a First Lady, I cannot be in campus. You know, a go jɔs abandon wetin a de du ɛn go. So then UCLA, you know, for the last 5 years, UCLA is the number one university in the world. The last 5 years. I mean, they take pride to that. So a disayd fɔ aplay to UCLA ɛn se, you know what? And when it come to public health also, they are number one in the world. Yeah. So a disayd se, okay, this is what I want to do. Mek a naw aplay to dɛm. We a aplay, dɛn go tru mi CV, dɛn gɛt fɔ aks fɔ ɔl mi ɔda qualifications dɛm. A gɛt fɔ go bak London ɛn gɛt ɔl mi ɔda qualifications dɛm, mi hard copies of my certificates dɛm, fɔwad am to dɛm. Then at the end of everything, di dean, bikɔs di dean gɛt rayt fɔ put tru wan studɛnt ɛvri ia. You know? Yeah, because I was just thinking, journalism, performing arts, and... Yes. Now into, Bɔt we dɛn go tru ɔl mi certificates dɛm, di dean naw disayd fɔ sayn pan mi as in yon studɛnt we i de rikɔmɛnd fɔ lɛ dɛn tek. That's remarkable. And yu no se da wan de min se I'm under pressure now, because when the dean sign on your behalf, I mean, she doesn't know me. Nɔto lɛk se i no mi personally ɔ i no mi background or anything, no. But my persistence ɛn di we we a rayt mi yon lɛta fɔ ɛksplen to am why I want to go back to school. We i rid mi lɛta we a rayt to am, ɛn dɛn a sɛn ɔl mi certificates dɛm ɛn se, "This is not my field. I don't know anything, you know, na ya, but I am willing to learn, and I promise you, I will do my utmost best." Okay, dɛn de tɛl mi se tɛm dɔn go ɔp, bɔt a stil want fɔ aks tu mɔ kwɛstyɔn. Di wan kwɛstyɔn na, aw yu de juggle dis layf of school, family life, First Lady, travel, yeah? Yu go house of others, yu go mared. Aw yu de juggle dat? A misɛf nɔ sabi aw a kin du am, ɔnɛstli. So, ɛvri 3 months, because my lecture, I do Wednesday, Thursday, Friday. And Wednesday, Thursday, Friday, you'll be surprised, mi lecture start 1 a.m. Sierra Leone time. And I have to be on. Nɔto lɛk dɛn online courses dɛm we dɛn jɔs de sɛn yu kwɛstyɔn. No, you sit with your lecturer. And, you know, and then I have 10 assignments every week, which I have to submit myself. And after every 10 weeks, I have to go in campus. So if yu notis, na di rizin we mek dis 2024, I've been frequent in America. Because after every 10 weeks, a gɛt fɔ go in campus ɛn spɛn 2 weeks de. Ɛn i tɛl wi se dis na personal trip. Na insɛf de bay in tikɛt. Oh, yes. Oh, absolutely. Okay, so... My university, I pay for myself, and when a de go campus, I pay for myself and take care of my accommodation. I have friends in California who will host me, and I don't need to look for vehicle or anything. I have my own friends there, my own personal friends that will do that for me. Ɛn we a go na skul, nobody know who I am. Nobody, except maybe one or two of di studɛnt dɛm we dɔn du research, bikɔs a dɔn du certain presentations dɛm bifo dɛm, dɛn dɛn dɔn gɛt fɔ no mi. But other than that, I don't talk about my status, I don't talk about who I am at all. I go as a normal student ɛn kɔmɔt de as a normal student. A du mi 2 weeks we a fɔ du de, and then I come home. And then after every 10 weeks again, I go again and do the same thing. A dɔn ɔlmos dɔn, na mi fourth semester a de pan naw. Well, congratulations in advance. What is next for you as First Lady of Sierra Leone for 2025? Wetin de nɛks? Focus on the campaign. Continue to campaign on the Hands Off Our Girls. Finish 34 Hospital and make 34 the best hospital in the Mano River Union, and finish my course, because 2025 I should finish and graduate with a master's in public health, And put my family together and be close to my children and my husband. Di tɛm we a gɛt, we a de. Dis uman, yu nɔ stɔp fɔ tɔk bɔt dis ɔzban. I have to. I have to, honestly, because, you know, he's been your number one cheerleader. He supports me throughout. We a de go, if a de go, if a nid fɔ de campus, he stays with the kids. He supports me. I mek tɛm fɔ mek shɔ se, because of the time difference, i mek shɔ se a go ebul tɔk to di pikin dɛm, yu no, so wi nɔ de mis each other that much. So i de sɔpɔt mi, ɛn a gɛt fɔ bi grateful to him. Well, on that note of gratitude, we also want to say thank you, Your Excellency, fɔ di tɛm we yu dɔn gi wi, for your leadership, and for your unwavering commitment to wi kɔntri, Sierra Leone. Well, thank you so very much, everyone. A op se, you know. Thank you so much, madam. Thank you. We appreciate your time. Thank you. Na dis wik special edition of 2024 Reflections. Wi dɔn yɛri frɔm a leader, an advocate, ɛn sɔmbɔdi we de inspire so many pipul dɛm na dis kɔntri and beyond. Frɔm wi ɔl na ya so na Sierra Leone Broadcasting Corporation, wi se thank you fɔ we yu de wach wi dis de, ɛn wi dɔn tɔk to wi First Lady. We wish una all a very, very happy year ahead. I regret that, so I say, hands off our girls, hands off our girls. Fatima Biodun tie in oja, say the girl pikin dem for be mama later. Hands off our girls, hands off our girls. You wey dem catch, you dey put up a pikin. If the law bet you, you go end up na prison. Akibo! Girl pikin for better. Dem bread bowl, let we not take am.Let we not take am.I like you na teacher, police.